Hakuhosha nawu nindi, Wanta wa mwiwulu ni wa hamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji mu nyunza yejima, mwakayijimiki mwijina da Tata, ni da Mwana, ni da Spiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima ni kwakakumina nyaka. Twalenu mazu ku matuña ejima, twalenu, o twalenu. Nsañu yaku keña kwa Mwanta Yesu, twalenu, o twalenu, o twalenu. Nakena ñahi? Nawa hinyi wunatweshi kwanakena nshidi jetu? Muloña Nzambi nakukeña nindi hanu hitudi, muntu niwumu akayi mwijiya dakesiku, nakukeña nindi wejima wetudi hanu twakahandi nindi mwiwulu. Ilaña dinu, hakwila tuhandi nindi mwiwulu, chiña nshidi jetu asambili kwila ñahi? Kujanakena. Mama, mudi ñahi lelu? Enu nshidi jenu ajanakena dehi tahindi kanda? Ajanakena dehi. Ajanakeneni ñahi? Tulejenuku, antu anakeñi kutiyaku. Chimwamweni kutama, eña. Eña. Dinu kudilila kumesu a Nzambi. Mwadilili nenu ndi kulonda antu atiyiku, kulonda adizili kumana. Mwahosheli nenu ndi, Nzambi ñanakeni, naputoli yuma yatama. E mwani, ku chipompelu. Eña. Ku chipompelunyi kweniku? Ku Sisi. Chimwelili mwenomu, chumanyi chamwekeni? Chamwekeni lubanji kumesu anyi? Atata nanyi. E mwani, antu asakilili tahindi atili kutama? Atili kuwaha. Asakilili? Eña. Wiyi, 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 nayiñi dehi. Tunasakilili. Tunasakilili mama. Indi nelelu mufwa. Kunu ku Chitokoloki kumunenzi, munafumi kudi tahi? Ku Likungu. Ku Likungu. Mukala wawahi, natiyaku dehi, nashikaku hohu wanyi. Twakenzaku mwani, nenza abineteji. Dichi ochu chimwelili mwenomu. Neheli lelu nenu ku Kanjuka. Eña, mukuya kudi? Inu kwa Kamawala. Munakuya kudi neyi munakufwa? Ku ñanda. Chuma chila kuyitwala kwiwulu? Kufwelela. Kufwelela yumanyi? Ngwasemukile chachi. Mwasemukili chachi hakudanakena tahindi? Eña. Chimwadanakeneni nimwemeni mu chipompelu. Ami mwani lelu neli nshidi jajivulu. Nzambi antiyili luwi. Nzambi añanakeni nshidi je. Yuma yejima yatama. E mwani. Wakala ni nshidi jimu antu akeña kuyisolola wanyi. Dimu, dimu, dimu. Neyi nshidi ya wujila, ya kujahana. Nge muli chiweza munyima, iya mwachimona? Wami Kulishitu Yesu. Mukiko mwani. Uli wene muchimona? Akayi mwani. Yatwama shili yimwe yakwamba vatu kavazanga kuyisololako. Especially nge mutu nakwatele ha mujimba wa mukwa mutu, keshi kuhasa kwimana mukachi ka vatu ngwenyi, yami nguna jihi mutu. Vamana kuhonda. E mwani. Kate kwenyi kusoko kahasa chuma nalingi koko. Oloze muli mali nangwa kuye mutumwa wa ujila. Mami ya mukwami ni mutumwa wa ujila. E mwani. Ngwapwa nakunona mawala. Shikola chindombola wakwetu. E mwani. Oloze lelo kanga mutuku. Tunasakilili. Kachi kungulilo, na kumeso a Yehova Kalunga, nevu kuwaha, mwomwo nge mwanenyi lelo nasokoka mu malenge ayou muka-kole. Mwevwa kuwaha. Eña mwani, neyi chimwaditili, iwu mama yami wamuwahi chochenichi. Yena udi nakutoñojoka nindi, muntu natweshi kukasunuka mu maleñi aniwu watama, diyi Satana, hakudanakena. Ilaña omu hidimu munayi mukanda wa Nzambiku. Hiyatukasununaña mu maleñi a Satana anshidi, bayi neyi hakudanakenaku, ilaña chiña hakumukuhwelela Mwanta wetu Yesu Kristu. Nshidi jetu ajanakenaña, Nzambi nawa atukasununaña ku wanta wa Diabolu, hakumukuhwelela mwanindi Mwanta wetu Yesu Kristu. Dichi oku dikuluwañesha kudi mwipompelu, antu enda ayitañisha nawu neyi wena akudanakena kumesu a Nzambi, wena anakasunuki dehi mu maleñi a Satana, iwu wakasaña antu mu wuduñu. Ilaña hidimuku, anatukasununi ku wuduñu wa nshidi hakumukuhwelela Mwanta Yesu, bayi hakudanakenaku. Munatoñojoki nenu, chimwadanakeneni, nshidi jenu ajanakeneni tahindi nehi? Ajanakena. Hansañu yakudanakena. Nzambi. Nahoshi nakanwa kami. Muloña munahoshi nakanwa kenu. Ngayi kusoneka mukanda wami. Okay. Nakufumisha kutama kwami kwejima kila kufumina kuli kukanwa. Kukanwa. Dichi neyi ami akunkasa, neyi akunkwata, najahi mwanenu. Mudi nanyana netu. Neyi nikujaha mwanenu akunkwata, akuntwala kudihi? Kuchota chanyiloña. Neyi anantwali dehi kuchota chanyiloña, hinukudanakena kudi nsompeshi. Añumba nikuñumba muloña nadanakeni. Enu mukuhosha nenu ona nsompeshi wamuwahi indi watama? Kweseka nakufwelela chami, ngwamba ngwami uze muka-kusopesa nayi mujila kweseka namikanda yavo. Oloze ami, ngumoneka hangwami. Uze namusokola. Hauze atela kwiza una kutete ya kuli yami, ngukonekele kumungwa jimwa, mwano lelo yami wanangusokola. E mwani, kweseka nanshimbi yetu ya Zambia, muntu amukasununaña hakudanakena tahindi hakufweta mwaya nshimbi? Kulikonekela, mwalikonekela, oloze. Ilaña kumukasa. Namukasa. Muloña hinshimbi. Shishi, momo. Kudi nshimbi. Ja fulumende. Nshimbi ya nfulumendi nawu neyi muntu najahi mukwawu chikwilañahi? Kumukasa. Hela wukudanakena. Chinadanakeni nindi, eña mwani yami namujaha, iwu mukwetu. Dichi ñanakenenu. Ana mazu anahoshi, anamuyiñishi tahindi anamufwishi namuloña? Anamuyiñishi. Kumesu a Nzambi, nakwinza. Neyi kuli yena ona wafweta. Nindi nayiñi. Ilaña kumesu a Nzambi, hanayiñi wanyi. Talenu dinu chi. Ami neyi nikuhosha kudi nsompeshi nami, yami najahana, ana mazu ami nahoshi, anayiñishi tahindi anamfwishi namuloña? Nakufwishi namuloña. Nafwi nachu, muloña yena kwiteja mulo... Muloña. Hikwekala kuyiña kwiteja muloñaku. Kwekala kufwa nachu. Indi mwani? Mama nechu. Najaha muntu mwani, nayiñi indi nafwi nachu? Nafwi nachu, muloña neteji muloña, nechu ndi? Dichi kweseka nanshimbi ya Zambia, neyi muntu nafwi namuloña, amutwala kudi? Kukaleya. Akumukasa nechu. Indi kudi Nzambi, neyi muntu kwiteja nindi neya dehi, nela dehi wujila, natwamba dehi, nafwi nachu indi nayiñi? Nayiñi. Inehi mwani. Nafwi nachu. Nayiñi. Nayiñili hachumanyi dinu? Nahoshi nakanwa kindi nindi ami mukaujila. Kumesu anyi? A Nzambi. Dichi nahoshi nindi ami amukwaujila kweseka nanshimbi ya Nzambi. Nayiñi indi nafwi nachu? Nasambe. Muna akayi mwani kuyiña hosi. Nasambe kumeso a Kalunga. Oloze nge kuli mukwa mutu. E mukwetu. Okay. Yakingo yanga kuli lunga lyove. Muvakuwaha ku, muvakupiya. Dichi chachiwahi chinahoshi nindi. Muvakupiya. Oloze kumeso a Kalunga, mutu mwahanjika ngwenyi yami ngumuka-shili. Nasambe. Okay. Tiyenu ña dinu chi. Watomo. Dichi dinu kweseka nanshimbi yetuña da Zambia, muntu wadiyiñishaña yomweni indi amuyiñishaña kudi nshimbi? Oze ja lifuchi lya Zambia yi. Nge mutu najihi mutu namukase. Namutwala mujele. Oloze nge kumeso a Yehova Kalunga mutu mwahanjika ngwenyi, ami ngumuka-ujila. Ami muka-kunwa, ngunajihi mutu, ove Kalunga lelo ngutetele. Mwalinga ika? Okay. Anamukasununu. Anamukasununu wanyi. Why? Munehuli chachiwahi. Munehuli chachiwahi. Muloña Nzambi, nati kuwaha, muloña Nzambi hinsompeshi ni yena. Mwachiluka? Tiyenu mazu inukuyitañila. Nzambi hinsompeshi. Wasompeshaña mwaya wuhaku windi, wasompeshaña mwaya nshimbi yindi. Tiyenu ña dinu. Neyi Nzambi wukusompesha enu, hayuma yimuneli ya wujila, ni hakutwamba, hakwiya, hakwila yuma ya nshidi. Chuma chinakuteleli eyi, kuya mwijiya dakesi muloña wachila dehi. Dimazu inatañili ñona ibwambu dami kuna. Nechu ndi? Question uli kwizu. E mwani. Question mwani yinzi. Ilaña himbele nitañili. Ami nukufambila kulinga question. Eyo, ihulenu dinu. Nge mutu nambe ngwenyi ngumukaujila. E mwani. Ngwajiha mutu. Ngwevanga. Ngunalinga shili. Yove Kalunga mukachi kaliuka muze muli mishini ngana, na mauka analiseze. E mwani. Ngwenyi ngumukashili, lelo ngukonekele, mwateta mukanwa kenyi. Kechi nge ngwa ana kulinga vya kusoneka kako. Ana kutotela ngwenyi, ngutetele mwata, ngumukaujila, ngwevanga vya mukwetu, ngwalinga ika, ngumukaujile. Ndi? Nzambi ñanakeni. Nzambi ñanakeni. Okay. Ukukwanakena chi? Ne mwitoñojoka yetu etu. Tunatoñojoki netu Nzambi neli ñahi? Nañanakeni. Ila tunadidimbi. Why? Muloña Nzambi ukukwihula nindi. Why? Very good. Munehuli chachiwahi. Eña. Nzambi ukukwihula nindi, nikukwanakena hachumanyi? Hanshidi. Muloña mazu eyi. Inehi mwani. Tiyenu nchi tunakuya. Yenu. Mukanda wa Korinda wa muchimu, chapter 6 na verse ya 9 nawu, enu himunelukuku nenu abula kuloña hiyamba kaswana wanta wa Nzambuku? Bayi ayidimbaku. Bayi ela ñahi? Ayidimbaku. Hinyi wachudimba hamaseki? Mukakole. Satana. Mudi mwindi wakudimba antu. Ni hanu nakuchudimba nindi, neyi chukudanakena chukuyiña kumesu a Nzambi. Himaana a Satana. Nzambi nakukeña achuleji muchunateli kutambwila wamwinu kulonda achuyiñishi kumesu indi. Tiyenu dinu mwani. Tiyenu. Nawu, hela ivumbi, dinsañu mwatena ya uvumbi netu. Hela ivumbi, hela akwa kupesha, hela amakombi, hela akwa lwisu, hela akwa kusheta, hela akwa kutukana, hela akwa nyilami, hiyamba kaswana wanta wa Nzambuku. Nzambi ukwihula nindi, o uvumbi unakanisha ami, e wawila dehi tahindi kanda? Mukuhosha nenu di? Nawila dehi. O ukombi unakushimuna, e wawila dehi tahindi? Nawila dehi. Chineli wawila dehi uneteji, unayiñi? Nduma? Nayiñi. Unayiñi wanyi? Nayiñi. Muloña, ichi nakuleja dehi. E mwani. Neyi muntu ukuhosha nindi, e Nzambi, ami ni mukauvumbi. Neya. Nzambi lelu ngwanakeni. Unayiñi. Ukeña muchiji chakakeswayi. Owu himazu awoma. Muloña mu mukanda wa Nzambi hanatuleji nawu muntu akumuyiñisha hakudanakenaku. Mudi Yowanu chapter 3 na verse 18 nawu, muntu akumutena waloña kudi Nzambi hakukuhwelela. Nawu muntu kumukuhwelela hakufwa namuloñaku. Hakwila muntu kubula kumukuhwelela nafwi nachu. Muloña naleki kukuhwelela ijina da Mwana ka Nzambi wumu hohu. Anasoneki nawu muntu kubula kumukuhwelela, bayi muntu kubula kudanakenaku. Dichi oyi hinshimbi ya muntu, itoñojoka ya muntu, hiya Nzambuku. Anasoneki mu mukanda wa Roma nawu akutuyiñisha nakututena aloña nakukuhwelela, bayi nakudanakenaku. Mwani, mwitoñojoka yenu munayiñi netu. Eña. Ilaña mwitoñojoka ya Nzambi unafwi nachu. Kwakule. Okay, tiyenu ña dinu tunakuya chi. Indi Nzambi dinu ukwanakena ñahi antu aneli uvumbi, antu aneli ujila, antu anatwambi, antu aneyi nshidi jawu? Ukuyanakena hakudanakena tahindi ukuyanakena hachuma chaneli Nzambi yomweni indi? Ukuyanakena. Hakudanakena diku yamwinayi. Mukanda wa Korinto wa mazu munatañi awu. E mwani. Oloze nge mutu mwafumisa lizu, ngwenyi ni mukauvumbi, ngwe chikwivanga, ngwe chikulinganga. Mwasama mukanwa kenyi, kwasama. Chuma nachifuma mukanwa kenyi. Momo namono lyehi, inangulinga shili, inangushindakana. Ngwatela kuteta kumeso a Kalunga. Chipwe kuli uze nemana omu uli yoyo ngana. Nakwinza tata, lelu ngwanakeni ni mukanshidi. Netu. Ukusenda yumi kuchipompelu. Nawani ku mama mukwanshidi muchipatela, mama Rose Ndumba waku Likungu. Yena nindi mukwanshidi. Nadanakeni, nanenti nsañu kudi muchipompelu. Chimwendele nona mama nechu. Nakutiya kumana, kwashelu mmanishi. Eña. Wukuchwala, wukwinza cheñila wakulumbi. Iwu mama di iwe ahoshi cheñi lelu mukanwa kenu nukuhosha. Chachiwahi. Nami, e mwani. Mwana kenene. Omu dimwelaña antu amavulu. Neteji nami, antu amavulu anakuchimona neyi chaloña kwila mwenomu. Ilaña neyi ami, hansañu yamukanda waNzambi nakusanda chinahoshi mukanda waNzambi, hela mukuhosha mwenomu. Hinukuya nakushimuna mazu enu kuchipompelu kunenu kwila omu nayidimbi, naluwañeshi. Tiyenuña dinu mwani. E mwani. Munakutangisa mazu aKalunga wetu. E mwani. E mwani. Kangwe nguli nashili yami mumuchima. Nangulinga ngachili kuli yenu nakuli Nati kuwaha, owu wudi mazu ichunakwinza nakuhosha hanu. Neyi chikuchwesheka, chwayilumu shakami kunu mwani, kulonda mutiyi chachiwahi. Henohu munashakami? Chachiwahi mwani. Okay. Nshidi yichuneli hamaseki. Hinyi wayiluka? Hinyi wayiluka? Hinyi wayiluka? Nzambi nechu ndi. Chachiwahi. Yena nahoshi nindi, hansañu yanshidi jechu yichuneli. Yena chiña. E mwani, tiyenuña dinu. Yena dinu hiNzambi wajila, waloña, hatalaña hanshidiku nechu. Dichi neyi wukutala hanshidi, chiña eyi wimwijiya dake. Dakesi nechu. Eña mwani, chimunahoshi nenu muloña di, muloña wela dehi nshidi wunakotoli nshimbi yindi. Nshimbi yindi nindi kwila wuvumbi chi, kuchwamba chi, kushimuna wunsahu wakuchwambila mukwenu chi. Eyi wela dehi yoji nshidi. Dichi neyi yena wukusompesha, eyi watela kuya mwijiya dakesi. Ilaña dinu, yena nakufwila kwanakena nshidi jechu. Dichi nakwihula yimama kuna. Nshidi jechu akujanakena ñahi? Lelu antu mwipompelu analuwañeshi mazu adi mumukanda waRoma chapter 10 na verse ya 9. Dimazu imunahoshi ninaha. Nawu di, anasoneki mumukanda waNzambi chachiwahi nawu, muloña neyi wukwiteja nakanwa keyi neyi Yesu diyi Mwanta, nakukuhwelela mumuchima weyi neyi Nzambi wamusañwili mudi afu, eyi wukwamwinewa. Munatiyi awa mazu? Eña. Munatiyi anasoneki nawu, neyi wukwiteja nakanwa keyi neyi, eyi Nzambi ñanakeni nshidi jami. Dichi anasoneki munu verse? Inehi mwani, echu yechu naluwañeshi. Muloña echu chunakutoñojoka nechu, hakwila Nzambi achwanakeni nshidi jechu, chiña chudanake. Ilaña Nzambi nindi, chiña witeji nakanwa keyi neyi, komana eña, Yesu diyi wamfwilili hanshidi jami. Yesu amusañwili mudi afu. Dichi tiyenu dinu, nahanjiki nakanwa nechu ndi. Dichi ana mazu anahoshi, nahoshi nindi Nzambi ñanakeni nshidi jami tahindi nahoshi nindi Yesu diyi chamwinu chami? Yesu diyi chamwinu chami. Aha. Wukuchwala kudi? Dichi tiyenuña dinu. Nahoshi nakwihula nami, wukuchwala kudi? Ami nakukeña nikwashi dinu tiyenuña. Neyi hanu ichudi. Tunakulikwasha. Chachiwahi. Neyi iwu mama wukwimana wukuhosha nindi, hela wukubula kwimana, hanashakami hohu mumuchima windi wukukuhwelela nindi, komana dimu nidi mukwanshidi. Lelu nakuhweleli Yesu nami diyi Mwanta wami. Wafwili hanshidi jami, amusañwili mukufwa hanyima yakumujika. Iwu mukwawu hakwimana nindi, eyi Nzambi ñanakeni nshidi jami. Hakachi kana ayedi, wunayiñi yodi kumesu aNzambi? Kuli Yesu kukwiluka. Kwesekana namazu ichunatañi chi. Neyi anchu ayedi akwimana nawu, ami mwani lelu namukuhweleli Yesu nami wamfwilili hanshidi jami. Amujikili mwijamu wasañuka. Iwu mukwawu nindi, ami mwani lelu Nzambi ñanakeni nshidi jami. Kwesekana namazu ichunatañi, bayi kwesekana nayitoñojoka yechuku. Kwesekana namukanda wanyi. Hinyi wuneli mwaya muchima waNzambi hakachi kawena ayedi yaya? Hinyi hakachi kana ayedi? Hinyi wuneli mwaya mukanda waNzambi? Kumufwelela nechu. Ona wunadanakeni tahindi ona wunamukuhweleli Yesu? Munamoni hadi chambu. Chambu chidi ñana mama. Mwipompelu anachuluwañeshi, anabuli kuchutañisha echu kushindamena hadi Yesu, anachutañisha echu kushindamena hakudanakena kwechu. Indi mwani, mwipompelu hela kumunafumi, anchu emanaña nakumukuhwelela Yesu ndi emanaña nakudanakena? Nakukuhwelela. Hoshenu walala. Emanaña muchipompelu nakukuhwelela Yesu ndi nakudanakena? Nakulikonekela. Hinyi? Ami mwani lelu nenzi, Nzambi ñanakeni nshidi. Anakushiya Yesu kudihi? Munamoni? Henohu Yesu. E mwani, hanjikenu mwani. Mutu nge mwaya nakulikonekela, chechi kubanjiya first unamufwelela. Unafwelela uze Yesu yove, uze Kalunga kove, unafwelela namuchima wose. Hina uya unoni nakulikonekela unoni. Ngukonekeleko tata shili jami, ngumukawujila, ngumukakwiva, ngumukakupanda. Ngukonekeleko kwapwa ngumukakufulumina kumeso ove, nguneza nakulikonekela kuli ove. E mwani. Unafwelela, mutu kutwasa kulinga kutu kutwena ina nakulikonekela chako na kulikonekela. Okay. Chachiwahi. Nechi namwihula. Tiyenuña dinu mama. Tiyenuña mama. Tudi hamu. Mamo. Tiyenuña hamu. Natiyi chiwahi, natiyi chiwahi. Kwakamanehi. Chinenzi nakuhanjika. Nenzi mama. Tudivulilenu mwani. Tudivulilenu mwani. Chachiwahi mwani. Talenu dinu nsañu yidi ñana. Namwihula mama yami. Muda insa. Muloña kwekala kusompesha muntu chakubula kusambila kumutiya mukanwa kindi wanyi. Namwihula mama nami, enu neyi munafwi lelu mukuya kudi? Wena ahosha nawu di? Eña, mukuya kudi? Munakuya kudi? Neyi munakufwa. Chuma chinakuyitwala kwiwulu, kufwelela yumanyi? Wafumu wasemuka lechachi. Mwasemukili chachi hakudanakena tahindi? Chimwadanakena ni mwemeni muchipompelu. Ami mwani lelu neli nshidi jajivulu. Nzambi antiyili luwi. Nzambi añanakeni nshidi jeyi. Namwihula mama nami, enu neyi munafwi lelu mukuya kudi? Wena ahosha nawu di, nukuya kudinyi? Why? The question yañihula. Why? Muloña di? Wena aleja nawu di akuya mwiwulu muloña adanakena dehi. Mwayitiya nami muloña namukuhwelela dehi Yesu, dichahoshawu? No. There is something wrong. Kudi yuma yaluwa mumutu. Neyi muntu nakutwamija kukudanakena kwindi nindi dikwakamushikija kudi Nzambi, chalala owu muntu wakashika mwiwulu? Wakashika wanyi. Muloña di? Muloña muntu wadanakena hohu, ilaña hanamukuhweleli Yesuku. Dihadi nsañu. Kukuhwelela dichakashikija muntu kudinyi? Nzambi wanakenaña nshidi jetu hakumukuhwelela Yesu, bayi hakudanakenaku. Hela wunadanakeni, hichuma chachiwahi ilaña wamwinuku. Awa mazu twayitañili cheñi munu, ilaña munakuvulamena. Yililu, Vilinga chapter 10, tiyenu awa mazu mwani. Vilinga chapter 10 na verse ya 43. Nawu, yena amushimunaña kudi atuprofetu ejima nawu, mwijina dindi antu ejima akumukuhwelela akamona kuyanakena nshidi. Mama, yenu mwehula awa mazu enu. Tiyishenu awa mazu kulonda mwakabuli kuvulamena awa mazu. Inehi mwani, nakuhweleli wanyi. Natuñi nshimbi yindi. E mwani. Tiyenu mwani. Yililu chapter 10. Dichi dinu tiyenu. Nehula nami, eyi mama, hanu hamaseki. Yesu, muze ejile mwene tato. Ni kutenuka utenu wenyi wahanyine. Iye wakulinga chize. Wenyi tata. Azalinga chize. Wakonekene shili nyi milonga yo, mumu ayize analingi kayinyingikine. Wasweze kuwakonekena. Nyi yami ungukonekene. Echa hanga nguye ngukafwe. Hayija fumine mba hanjike acho. Okay. Natiyi chimunahoshi. Tiyenu ñadinu. Chahosheli Mwanta Yesu nindi, Tata yanakeni nshidi jawu, yanakeni yuma yanakwilawu, hiyanayilukiku. Washimwini nindi Nzambi yanakeni nshidi yamuchidinyi? Nshidi jawu jejima jeliwu hamaseki tahindi nshidi yakumupopela hakulusu? Neyi chasoneka mumukanda waNzambi. Yesu alingile mba hanga amupopele hakulusu, ili shili. Okay, twambulenu ñanshidi. Netu ndi, Mwanta Yesu wudi nakushimuna kudi Tata yindi nindi, abuli kuyinka nyiloña ana amupopeli hanka, ana amupopeli, neyi elili wujila, neyi atwambili, neyi atukeni, neyi elili yuma yanshidi, neyi munelenu nanami. Nshidi jawu ayanakeneni hakulusu, hahosheli Yesu ana mazu tahindi chiña wena amukuhweleli Yesu kulonda ayanakeni? Chiña amukuhweleli Yesu ndi. Dichi dinu, chuma chalema, chiña twili mwaya mukanda wanyi. Neluki nami, hinsañu yakala yitunakuhosha muloña mwipompelu dichi atutañishaña wanyi. Muchipompelu atutañishaña kudanakena kudinyi? Kudi Nzambi. E mwani. Keshi ya ikalu koku, momo uneza nakunangula kuli mutu imutu. Ona mono kulema shili, ngwenyi shili yayipi kumujimba wami. Tuka unejila nyi? Twamenu tata ngani? Twamenu muze, tutale yetu. Momo bala kumukopa, bala kumukopa. Kalo auchi. E mwani. Uneza nakunangula. Uneza nakuhindula. Osho mukashili. Kumalisha Zambi muliho. Mama nalinga. Ihilie nakunangula. Nyi wapwa nyisoni. Kaweji na kulinga ngolo kujinshinyike mutu. Afwenga na shi. Uneza na kusokola meno ya batu. Ngwe. Mwe kuhanjikile uze mu uze. Basukikile hamuna mwata. Mapelo ngai. Omukwa ngwenyika. Omukwa na ngwenyika. Eña hela chochu. Ngwechi, ngwenyi bechi. Eña mwani, hela chochu, antu amavulu antaña jetu, anakañanyi kumona kulema kwakumukuhwelela Mwanta Yesu, mumu chineli mwipompelu. Enda ayitañisha nawu wena chiña adanakeni kuchipompelu kulonda ayanakeni nshidi jawu. Ilaña etu twatela kuhimpa izu daNzambi ku, chiña tuleja antaña jetu munayi mazu aNzambi. Mazu inakeñeli kutaña, himazu adi mumukanda waYililu chapter 10 na verse ya 43. Mazu anakutuleja omu mwatwanakenenañawu nshidi jetu kudi Nzambi. Anasoneki nawu, yena amushimunaña kudi atuprofetu ejima nawu, mwijina dindi, antu ejima akumukuhwelela akamona kuyanakena nshidi. Dichi kutwanakena nshidi hichinemeni hamazu etu mukudanakenaku, ilaña kutwanakena nshidi chinemeni hakumukuhwelela Mwanta Yesu netu diyi watufwilili hanshidi jetu jejima, yena diyi wunamanishi mudimu wejima hakulusu, amujikili mwijamu, wasañukili mukufwa ifuku damuchisatu. Dichi neyi muntu wudi nakushindamena hakudanakena, namuloña amunemeni dehi kwiji muchaka cha 2025, ni kwiji muchaka cha 2024 nakudanakena, dichi nakashika mwiwulu, nadidimbi. Kutwanakena nshidi kudi mudi Mwanta Yesu, bayi mumazu etu akudanakenaku. Chiña hakumukuhwelela Mwanta Yesu, kukuhwelela hikushindamena, kwiluka netu komana wacheñi kwosi, chiña yowu Mwanta wetu Yesu Kristu. Enu antaña jami, nayilembeleli, shinshikenu yuma yina mukanda waNzambi, sompenu yuma yina mukanda waNzambi, bayi mukuhweleli mazu amiku, enu kuhwelelenu izu daNzambi chidinahoshi. Enu chimudi, munakuhwelela Mwanta Yesu, tahindi munakuhwelela kudanakena kwenu? Twalenu mazu kumatuña ejima aheseki. Mutena wakuyitoñekela ejima aheseki.